Anăn dŏ amai čiăng đru leh. Amai čiăng đru brei thâo mă prăk, kiếm tiền bên TikTok, bên Facebook. Facebook. Anăn drei đru brei dưi mkra video hay, leh anăn brei mă prăk ƀơ TikTok anăn. Facebook. Mă prăk ƀơ Facebook anăn. Anei dôk mdei dôk tâo kâo. Anăn phần khai thuế anei. Ai? Phần khai thuế anei, khai thuế anei, khai thuế phung amai adei hŏ, khai thuế jing anei kăp dlăng hŏ, jing nick anei, nick ñu lĕ dơ̆ng mơ̆ng dŏ čar Spanish, tức là Tây Ban Nha phung amai adei hŏ. Jing lĕ ñu amâo thâo thiết lập ôh, anei bị čih. Anei kâo đru brei ñu, amai ƀuôn Yê dih. Kâo khai thuế anei kâo dưm klei Yuăn brei phung ayŏng amai adei drei thâo dlăng klă ƀĕ hŏ. Kâo dưm klei Yuăn lŏ kơ ñu phiâo. Sĭt drei čiăng khai thuế lĕ, drei phải djŏ anăn phung amai adei hŏ. Anei hlâo ñăt tơ máy tính kâo pô tơ anei, kâo dôk mkra anei. Dlăng phung amai adei. Li wei sĭt đa anei dih kâo ai rơbit anăn, ŏng lŏ dlăng mnăn dih hŏ. Či kâo ai rơbit dih kâo. Anei lĕ nick phụ kâo anei phung amai adei hŏ, nick anei lĕ nick trang anei hŏ, anei trang anei, trang anei trang ñu bật kiếm tiền leh trang anei. Anei lĕ jing hlăm blog kâo mŭt khai thuế leh hlâo, leh anăn kâo lŏ mŭt trang anei, brei phung ayŏng amai adei drei dlăng. Anei bấm dôk bảng điều khiển hŏ, anei hlăm máy tính lĕ, drei bấm snei anei, bấm công cụ tất cả anei. Amai amâo thâo ƀuh ôh ti anăn. Màn hình máy tính anei. Bơ nick kơ Bơ nick kơ file kơ trang anei, pô ăt kơ mbĭt leh jih dua anei deh anei. Mbĭt, nick chính anei, nick chính anei kơ nick, ƀiădah nick chính chủ, tơdah nick chính anei lĕ, anei nick, nick trang anei lĕ ñu nick mơh. Ƀiădah nick chính anei lĕ ñu mâo klei soh điêt mơh anei dih ôh jing hă. Trang anei ñu bị anei, nick chính anei phải chịu trách nhiệm anei. Anei drei kăp dlăng phung amai adei hŏ, anei mŭt khai thuế anei. Anei ka mâo dŏ khai thuế hŏ, anăn soh jih leh anăn anei. Anei ñu khai thuế anei, soh mơ̆ anăn anei. Anei lŏ wĭt cập nhật mrâo jih anei. Ñu mới kiếm tiền lĕ 2 mlan anei phung amai adei, 2 mlan đơ̆t dih lĕ, mlan 1 đô anei, ñu amâo thâo ôh, hei, amâo thâo ôh. Ƀiădah thâo bĭt dôk mă prăk ôh, anăn thâo kral drei anei, brei drei đru brei. 2 đô 25 cent thôi phung amai adei, tính prăk Việt Nam anei giăm 70 đô mơh. 70 đô, 70.000. Dưi anei. Leh anăn, việc chính anei, leh dlăng dŏ. Anei kâo amâo ar lŏ che ôh thông tin hŏ, kâo brei phung ayŏng amai adei drei hlŏng dlăng hlâo hŏ, brei phung ayŏng amai adei drei hlŏng tui hriăm hlâo hŏ, hlŏng áp dụng dŏ khai thuế anei. Anei, kâo che thông tin dŏ kâo. Leh či bi thua ăt phung hŏ, găp hŏ, dlăng anei. Tí nữa amai hlăm trang lĕ chứng minh tí nữa, dôk kơ anăn, dôk wơr hĕ, dôk čih kơ huĭ amâo djŏ. Kơ dih, ti dih, ti dih, lŏ mblư̆ kơ dih. Hơper kla, ƀuh leh, ƀuh leh, ƀuh leh, brei amai dlăng anei, ƀuh leh. Anei, dŭm kra, ƀuh leh. Kâo jăk ai kâo thâo dưi duah prăk mơ̆ng dưi đru lu arăng kral kơ dưi đru kâo kơ đan hai dih lu arăng kơ ñu jing arăng. Hơnei gơ̆ lu lah, phung ƀing, ƀuôn đa tah kơ bơi ñu lah. Ngă hĕ lăm. Kâo dê, ya, kâo pĭt lan ôh. Snei phung amai adei, tơdah drei amâo thiết lập ôh tài khoản drei anei, truh kơ 180 ngày anei, drei lŏ dưi nhận prăk ôh phung amai adei hŏ. Leh anăn lĕ, drei kăn lŏ dưi đăng ký leh mơh. Arăng tặng sao kơ drei kăn lŏ dưi leh mơh. Drei kăp dlăng ti anei mâo jih leh pơhă ti anei. Hlâo lĕ drei chọn kơ dlông lĕ phung amai adei. Cá nhân hŏ, drei chọn ti anei soh leh mơh. Lŏ riêng amai anei chọn hợp danh anei. Chọn kơ dlông anei lŏ. Jing nick anei lĕ, anei nick Spanish, Tây Ban Nha phung amai adei. Nick anei tài khoản thâo, anei hŏng ñu kral anăn. Mua nick kral Tây Ban Nha dih. Kơdah klei Tây Ban Nha lĕ, phiên bản kăn lŏ dưi dịch mơh ti anei. Ti anei kral ai hlăp lĕ. Ƀuh kral ƀiădah. Địa chỉ lĕ drei dưm địa chỉ thẻ căn cước công dân hŏ. Tiểu bang Đắk Lắk. Kơ tuôn ŏng wĭt dŏ ai. Không, không. Kâo dôk dlăng leh tlă lăm dôk. Kơ ih kah wă ih dôk hĕ. Phung ayŏng amai adei drei đăm tui ôh si snei hŏ, si hră mơar ih, mkra snăn mơh, djŏ si kâo čih, ih tui snăn mơh. Ih dlăng hră căn cước công dân dih phung amai adei hŏ. Đa mâo phung amai adei anei sĭt tơdah hĕ hlăm ƀô̆ mta camera anei thâo blŭ ôh, hlŏng kŏng hĕ jing mĕt lah. Leh mkra anei giống sĭt hŏng mkra anei giống snăn leh. Anei lĕ mã thuế lĕ, mã thuế dŏ căn cước công dân phung amai adei hŏ. Mã anei anei. Anei ngân hàng amai yua lĕ. Ngân hàng Agribank. Agribank, mă đŏk anei, đŏk số tài khoản. Nâng tài khoản drei mâo tơ anei phung amai adei, drei mâo tài khoản PayPal anei, drei liên kết PayPal, drei nhận prăk 25 đô. Ƀiă dih 25 đô. Drei mâo 25 đô drei dưi mă prăk. Drei liên kết ngân hàng anei leh, drei phải đạt 100 đô bi hlŏng dih ñu chuyển prăk kơ drei phung amai adei hŏ. Ñu pia dah mã code SWIFT anei leh, phung amai adei drei gõ Google anei hŏ. Čih tơ anei mã SWIFT code Agribank hŏ. Ñu kbiă tơ anei, Agribank phung amai adei, drei ƀuh leh mã tơ anei. Drei kơ čih ngân hàng drei yua anei, čih kơ anei mã SWIFT code anei, MB hay SWIFT code BIDV hay ñu kơ dah anei, anei mã code ñu. Mã anei drei sao chép. Drei dán tơ anei. Mkra điện thoại leh, ñu bị lỗi mkra điện thoại. Ăn kơ mkra điện thoại. Thêm thông tin thuế. Bấm chọn Việt Nam thì mình lại là Spanish này. Bấm chọn no, yua klei Spanish anăn jing leh ñu amâo reject ôh phung amai adei. Bấm no hŏ. Bấm no mơh. Bấm chọn next. Kơ sao chép anăn êlâo. Drei chọn quốc gia Việt Nam. Leng, krăng leng sẽ amai blŭ hŏng mâo prăk amai gơ̆. Krăng ih leh. Đăng lu pai. May mắn mà dôk jăk thôi. Trừ thuế 30% phung amai adei, drei amâo huĭ ôh, yên tâm. Tơdah čar mkăn leh ñu amâo trừ thuế ôh, ñu kbiă màu mtah tơ anei. Việt Nam leh ñu trừ thuế 30% kbiă màu hrah. Drei amâo huĭ ôh hŏ, drei bấm tiếp. Drei leh anăn viết hoa hŏ, phung amai adei. Anăn viết hoa tơ anei, bấm click kơ anei, chọn anei, chọn anei, anei. Leh djŏ leh drei bấm submit form, sĭt dah drei bấm submit form anăn leh, drei lŏ thông tin, drei lŏ dưi chỉnh sửa ôh mơh leh. 100% vĩnh viễn, lŏ dưi chỉnh sửa dơ̆ng ôh sĭt dah soh. Sĭt dah soh lŏ dưi chỉnh sửa ôh lah. Ƀuh leh anei, amai đăng lŏ dưi chỉnh sửa TikTok anei, pô đăng TikTok leh pô đăng dŏ ăn lŏ chỉnh sửa ƀô̆ mta anei deh. TikTok, ti mâo TikTok. Facebook hă TikTok. Ih lač kơ lên TikTok ƀiădah ảo lên, pô lŏ đăng ƀơ Facebook pô anei. Thôi. Hă? Ih lač anei jing, kâo hlŏng lên dŏ ƀô̆ mặt thật kơ ih anei. Lŏ bi đăng TikTok wă dŏ ảo dŭm mnăn anei. Ƀô̆ mta dih yơh. Anei ƀuh leh phung amai adei. Anei, anăn thuế anei, leh anăn anei, thuế anei, anăn ñu pô anei. Thông tin anei. Thành công leh anei. Lah lah dŭm anei. Anei lah gơ̆ dŏ kiếm tiền dŏ nick tĭng dih anei phung amai adei hŏ, nick tĭng dih anei. Sĭt gơ̆ mâo prăk ñu chuyển anei. Jăk thành công leh hŏ. Brô mei, kơ ñu leh anei mâo dŏ, arăng pia dah arăng mkra anei soh hĕ, thất bại gơ̆ leh, mâo dŏ cơ hội lŏ lên dơ̆ng ôh ai. Dah arăng mkra hĕ, kâo kơ čiăng ôh mơh, kâo kơ Yuăn, lên Yuăn čiăng brei ăn kâo amâo brei ôh dê, ăn kâo mơ̆ ƀi jơni lĕ kơ ŏng dôk Facebook, kâo amâo thâo Facebook ŏng, Facebook thâo bĭt ôh ƀiădah tự nhiên kâo dlăng Facebook anei kâo tơ ƀuh lượt ŏng, ăn kâo bấm kâo dlăng, kâo bấm Messenger kăn thâo mơh, ăn kâo bấm bình luận ŏng krăt, kiếm tiền adei, like. Lăng anei phung amai adei, lăng anei. Ƀi jơni lĕ brei, mtih kơ rei. Mtăn lĕ ñu lač. Anei trang anei, 59.000 lượt theo dõi anei, drei bấm tơ anei. Anei dŏ kiếm tiền anei. Mrâo anei lĕ, mrâo 5 đô, mrâo phung amai adei. Mrâo 5 đô mrâo anei. Sa boh rup či đăng anei mâo hĕ 2 đô anei. Đăng rup 1 đô mơh lah. Ƀuh leh phung amai adei, hlei ka thâo đa nick bị đa hạn chế, bị đa thông tin thuế anăn lĕ, ih nhắn tin ti anei hŏ, kâo hướng dẫn kơ ih từ A đến Z. Amai anei gơ̆ gọi aguah ưm knuê gơ̆ mkra leh leh anei. Xong jih leh phung amai adei. Amâo dơ̆ng ôh anei, dơ̆ng dŏ amai či lŏ blŭ dơ̆ng tluôn. Amai či lŏ blŭ hĕ, amai mni lač jăk kơ adei, bi mkra kơ amai thâo rút prăk leh anei gơ̆, anei bir dưi, kŏm thâo blŭ mơh dih, dưi bir dưi dŏ jing ñu vô tài khoản kơ anei, jing prăk kơ dŭm anăn dŭm thâo mâo, dŭm dưi lŏ rút tiền Việt Nam ƀĕ anăn. Anei lĕ, hiện tại anei lĕ jing prăk xu, ƀiă anei lĕ, mrâo mấy đô, ai lên mrâo mlan anei. Sĭt dah lên anei, truh kơ 100 đô anei, Facebook ñu tự chuyển anei kơ adei. Sĭt dah lên mlan anei mâo 100 đô hŏ, mlan kjuh dih ñu chuyển kơ adei, hàng ngày 22 hoặc là ngày 23. Sĭt dah ka djăp ôh mlan anei lĕ, hlăm mlan tiếp theo lĕ, sĭt dah ka djăp ôh mlan tiếp theo lĕ, dơ̆ng mlan tiếp theo lĕ, snăn mơh djăp 100 đô kơh. Adei đi rút prăk anăn, ñu tự chuyển mă kơ adei. Ngân hàng gọi kơ adei, alo, mă prăk ngân hàng hŏ. Adei mâo anăn. Snăn lĕ, lač jăk hŏ. Lač jăk dih, leh anăn, leh anăn phung ka thâo dŏ bật kiếm tiền anăn, drei dưi đru diñu hŏ, leh anăn kâo lač jăk kơ drei lu. Čiăng drei thâo dŏ kiếm tiền TikTok, Facebook anăn. Dơ̆ng mơ̆ng anei amai đăng lu video, jăk leh anei, thành công leh, hai Thụy anei. Êla mâo prăk lŏ tĭng êdei hŏ, prăk tĭ hŏ. Êla mâo prăk anăn, êla mâo prăk anăn, adei, amai biết ơn adei mă. Ŏng lăng kơ amai snăn adei mă. Anei, anei, jăk leh anei hŏ, bye bye hŏ. Lač jăk adei hŏ, lač jăk lu hŏ, bye bye. Cảm ơn em nhiều.